اک مخبری نے اک دشمنی دی نویں داستان شروع کر دتی۔ اک بندے دی ہلاکت دا بدلہ لین واسطے ستاں بندیاں نے عباس پور دے علاقے دے وچ جھگیاں تے حملہ کر کے بچی سمیت تن خواتین دی جان لے لئی۔ اک بچی شدید زخمی ہوئی تے اک 15 سالہ منڈے نوں اغوا کر کے لے گئے۔ ایہہ کہانی دا آغاز کتھوں ہوندا وا، تہانوں ساری صورتحال دسدے آں۔ ایہناں تناں ہلاکتاں دا سی پی او فیصل آباد تنویر حسین نے نوٹس لے کے چار ٹیماں تشکیل دے دتیاں وا، جیہڑیاں مختلف علاقیاں دے وچ چھاپے مار رہیاں وا۔ ہن تہانوں کہانی دسدے آں، ایہہ کہانی شروع کتھوں ہوئی سی۔ ایہہ کہانی ایتھوں شروع ہوندی آ، اوکاڑہ سی سی ڈی نے 21 جولائی نوں اک بندہ، جیہدا نام آ جی افتخار عرف عباس عرف اچھو، ایہنوں مقابلے دے وچ مار دیندی آ۔ ایہدے لواحقین نوں اس گل دا شبہ ہوندا وا کہ ساڈے بندے دی مخبری کرن والا ایہہ خاندان ہیگا وا، جیہڑا اوتھوں اٹھ کے تے عباس پور دے علاقے دے وچ آ کے رہن لگ گیا وا، اوتھے جھگیاں لان لگ گیا وا۔ دونے خانداناں دا تعلق اوڈ برادری دے نال ہیگا وا، یعنی کہ خانہ بدوش جیہڑے آ نا، کدی ایتھے جھگیاں لا لیاں، کدی اوتھے جھگیاں لا لیاں، کدی اوتھے جھگیاں لا لیاں۔ ایس خاندان نے اس رولے توں قسماں قرآناں دے کے تے فیصل آباد دے علاقے عباس پور دے وچ آ کے جھگیاں لا لیاں۔ راتیں تقریباً 2:15 وجے ایہہ فیملی ستی ہوئی سی کہ ست بندے جیہڑے آ، اوہ حملہ کر دیندے آ۔ جنہاں ستاں بندیاں نے حملہ کیتا، اوہناں دے نام اسیں لے لئے آ، اوہ نام وی تہانوں دس دینے آں۔ تن بھرا سی، اوہناں دا پیو سی، افتخار دی بڈھی، جیہڑا افتخار سی سی ڈی مقابلے دے وچ ہلاک ہو گیا، اوہدی بڈھی وی نال آئی آ حملہ کرن واسطے۔ ایہناں ساریاں دے نام وی تہانوں دس دینے آں۔ راشد، ارشد، فم، ایہہ تنے ای بھرا ہیگے آ۔ ایہناں دے والد دا نام آ جی نذیر عرف نجا اوڈ، ایہہ وی اوکاڑہ دا رہن والا۔ اگے آ گیا جی کالا عرف عاشق اوڈ، اگے آ گئے جی پینا دختر حسین اوڈ، زوجہ افتخار اوڈ، اگے اک ہور بندہ سی جاوید ولد غلام اوڈ۔ ایہناں ساریاں نے آ کے اوتھے حملہ کیتا، جیہدی وجہ توں تن قیمتی جاناں چلیاں گئیاں۔ جیہڑیاں خواتین ایس دنیا تے نہیں رہیاں، اوہناں دے میں نام تے عمراں وی تہانوں دس دینا۔ 55 سالاں دی زبیدہ ہیگی آ، 35 سالاں دی عاصمہ ہیگی آ، 8 سالاں دی مسکان ہیگی آ۔ جیہڑی بچی زخمی آ، اوہدا نام زینب ہیگا وا۔ 15 سالاں دا منڈا وا اکرام، جیہنوں ایہہ نال لے کے چلے گئے آ، یعنی کہ جیہنوں اغوا کر کے لے گئے آ۔ جدوں سی پی او فیصل آباد نے اس گل دا نوٹس لیا، ایس پی اقبال ٹاؤن ملک سعید دی سربراہی دے وچ چار ٹیماں تشکیل دے دتیاں گئیاں وا، جیہڑیاں مختلف علاقیاں دے وچ اوکاڑے اور ساہیوال دے وچ ریڈ کر رہیاں وا، جیہدے وچ ایس ایچ او فیکٹری ایریا شامل آ، ایس ایچ او ساندل بار شامل آ، ایس ایچ او ایئرپورٹ شامل آ، ایس ایچ او ٹھیکری والا شامل آ۔ ایہہ سارے لوک ایہناں ملزمان دی گرفتاری واسطے مختلف علاقیاں دے وچ چھاپے مار رہے آ۔ صرف تہانوں تفصیل دسن دا مقصد ایہہ سیگا کہ 21 جولائی نوں اک بندہ افتخار سی سی ڈی دے نال مقابلے دے وچ ہلاک ہو جاندا وا، جیہدا ساڈے ذرائع دے مطابق کریمنل ریکارڈ ہوندا وا، اوہ ڈکیت ہوندا وا، جیہڑا مختلف قسم دے 81 مقدمات دے وچ ملوث ہوندا وا۔ سی سی ڈی مقابلے دے وچ اوہنوں پار کر دیندی آ، لیکن ایہناں لوکاں نوں اس گل دا شک ہوندا وا کہ ایہہ جیہڑے ساڈے رشتے دار آ، ایہناں دے رشتے دار وی نیں، ایہہ ساڈے رشتے داراں نے مخبری کر کے ساڈا بندہ پھڑایا وا۔ لیکن ایہہ ساری فیملی اوکاڑے دے اندر قسماں، نیاں، سارا کجھ کرن توں بعد، اپنیاں صفائیاں دین توں بعد، عباس پور دا علاقہ جیہڑا وا، تھانہ ایئرپورٹ دا، اوتھے آ کے جھگیاں لا کے پنڈ توں باہر رہن لگ جاندے آ۔ لیکن اوہناں نوں اس گل دا اینا غصہ ہوندا وا کہ بڈھیاں اسلحہ لے کے اوتھے پہنچ جاندیاں وا اور بچی سمیت تن خواتین نوں قتل کر کے تے اک بچے نوں اغوا کر کے تے موقعے توں فرار ہون دے وچ کامیاب ہو جاندے آ۔ پولیس دا ایہہ کہنا وا کہ بہت جلد ملزمان نوں گرفتار کر لیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔